Signor Luciotto, bonasera, signora Mercatante sugnu. Mercatante? Mercatante, chista ccà ra salumeria. Chi fa, appena scampa m'a porta na bombola? Ma qual è a Mercatante, a salumeria? Ccà, parla edicola. A Mercatante? Sì. Ma si nun ci l'haju purtata mai a bombola, allora? Signora, ma chi fa? Una bombola chi fa, m'a porta? Tuttu 'n culu sarà a vulari. Ah. Cuidado! Chi s'è pigghiatu? Ah, va, va, veru cosa sicca, pezzi di merda. Oh, chi si pigghiò, una vecchia? Cuidado! Eh, to patri! Uh, e tutta la tua razza. Oh. 18. Zia, ti chiamu sticchiu massizzu, massizzu, ma com'è ca l'havi accussì strittu? Pronto? Buongiorno, per favore, u zu Carlu. Ma qual è? Otto da otto. Ma otto da otto cu? Otto da otto, chiddu ra chiesa, ma tu mi conosci, m'u passassi. Ma me maritu è solo cuiccatu. Eh, ma iu puru era cuiccatu, ma mi sveglianu a mia e mi dicinu: "Avvisalu ô zu Carlu", iu chi haju a fari? Eh, mi dici a me, che cosa c'è? Ah, ma mo so che la minchia, dai, per favore, sveglialo, picchì sinnò ti sburru 'n culu, dai. Oh, ma fai un poco, cugnutu e magnacciu ca sì, ma pirchì nun ci sburri a to mugghieri e a to figghia, guarda. A tia ti sburru, mo. A tia, cugnutu e magnacciu ca sì. Maria, mi fai eccitari. Ti fa eccitari, ca c'è me maritu, parra cu iddu. Passamelo. Veni ccà, chi ti fa, veni ccà, calma. Cugnutu e magnacciu. Suca. Cioè, Carlo, mi dice, guarda come vado. Carlo, mi diceno, oh, mi diceno ca to mugghieri e figghia. Nino. Nun è Nino. Oh, ma tu sì, zu Carlu, amore, io, Nino, sì, iu ti vuleva avvisari, to mugghieri, to mugghieri tira pumpini, iu ti vuleva avvisari e ora tu t'a pigghi cu mia. No, iu nun pigghiu nenti cu nuddu. Ma cu quali mugghieri? Ma cu fruttivendolo, chiddu ca dici ca ci aggrizzò a banana ô fruttivendolo, iu chi ci aveva a diri? Iu ti vuleva avvisari. Cu fruttivendolo, questo fruttivendolo. Chi duri dare a casa? Questo che la magna ci metti a mia ca sburru, tu ti sburru una figlia. Non è vero, Carlo, non è vero. Stu magnacciu e coglione. Carlo, ma chi minchia havi to mugghieri ancora la polla a fare? Senti ccà, tu... Ma raccontami adesso, coglione, che sono poco! Cu sì, cu sì? Totuccio. Tu cu sì? Chiddu ra chiesa, Totuccio. Qualcuno che ti conosce. U cucinu di Oreste, Carlo, nun ti sovveni? Cu sì? U cucinu di Oreste. U cucinu di Oreste. Nun ti ricordi di Oreste? Minchia, però, nun è ca è giustu. Tu, pumpinu ô fruttivendolo sì e a mia no? Ma così non è chiaro, curnutu. Curnutu, ora, ora lascia bene. Iu ccà haju u telefonu sutta controllu, ca ci avemu un arrestu nuatri. Capisci? E ora ti fazzu pigliari iu, bellu fattu, fattu, fattu. Capisci? Curnutu e magnacciu. Però dicu, u pumpinu ô fruttivendolo sì e a mia no? Senti, to mugghieri ci ha a fari to figghia. No, questo tu, io... To matri! To matri ci ha a fari, dâ sburriata 'i to mugghieri, dâ sburriata 'i to figghia. Maria, minchia, voce sensuale, già sbrogghiavu. Amore, amore, fa, stu cannolu comu l'ovu. Curnutu. Sta razza. Curnutu e magnacciu. Tutta la testa. Ca mugghieri arrusa e buttana. Minchia, sta parrannu tu ca hai a mugghieri ca ficca nna tutta Palermo. Me mugghieri? E to mugghieri un ficca. Pronto? Sì? Buonasera, avevo bisogno di una bombola. Come? Avevo bisogno di una bombola, gentilmente. Sì, come si chiama? Cusimano. Poi? Via, via T'a mettu 'n culu. Ma chi sta pigghi, sono da minchia. Minchia, cosa va? Un colpu di chiavi, minchia, chi fa segnare. Eh? Ma è l'orario. Ti faccio sentire quando mi chiamo dopo, sai l'orario. È l'orario? Ma non mi chiami, mi chiami moglie, vecchia. Allora, pure qui c'è fuori. Oh! Sono 48 qua fuori. Senti ccà, ma tu sapevi? Che è l'orario? No, ca sì un cugnutu. No, per, to matri sacciu. Eh, picchì a to patri nun t'u scuiddari. No, pirchì sta arrusa, sono cussì piccioli, e poi stava a fari arrivavo. Chi sì arrusu però, eh? Ma com'era? Tu ci la stavate, tu ci pensi ca un niente, un secchio. Ti ci metti a passari? Dimmi una cosa. Eh, parra, parra ca ti sentu. Arrusellu non si apri. Arrusellu chi passula. Parru. Oh, passuluni! Culiddu pulitu l'hai? Mi fici un bidè antura. Tu comu l'hai? Canusci tu u bidè chi cos'è? Tu comu l'hai aggrippatu? Dicu, tu canusci u bidè qual è? No, nun canusciu. Canusci, e mi dici u bidè picchì tu pure pari a to matri. Tu sta funcia di minchia a canusci? To matri u bidè s'u fa quannu veni a ficca cu mia. Cugliuni! Ma dimmi na cosa, oh, mi senti? Suca. Ma cu metri di pompa quanti pompi ne fai? Ma dipenni quantu ti ne vo' fatti. Si fannu. I putemu fari? Dipenni comu si po fari. Allura avvicinu, vai, staiu viniennu. Chi lavaggi? Iu to matri mi nni fa a mia cocchi 25. Appo, appo. Oh, ma allura chi fa, avvicinu? Via, ma me la so. Oh, fatti u bidè, ah, fatti truvari prontu. Pulita, oh, sebbene lei è pulita, scoppolata, pronta pi tia, va. Perfetto. Hai capito? E per da su camicia to matri. Ho capito. E chi fa? A chi manu lei ti mamina pure a mia? Dicu, sta vecchia, Rosello. Sta vecchia, iu sugnu vecchiu, tu si' un patruni. Chi hannu cosi novi? Iu cosi novi, dopo cu to matri. Cu to suoru. Iu dannu. Ma cu to matri trovi cosi novi. E a to suoru nun la lassa, sta l'abbunannu. Pronto? Pronto? Sì. Roberto. Oh. Oh, Angelozzo sugnu. Angelo chi? Angelozzo, nun ti ricordi? No. Vabbè. No. E dici via. T'u giuru, nun mi ricordu, chi c'è? Nun ti ricordi di mia? Minchia, to figghiozzu, parliamo. No. Oh! Nun mi ricordu veramenti. Minchia, nun ti ricordi? Hai buono lo sai. Minchia, sunavu insieme la chitarra. Minchia, hai buono lo sai. No, completamente, non mi ricordo proprio. Minchia, sunavu u bassu, tu nun ti ricordi? Ah. No, completamente. Chi ti bisogna? Minchia, completamente, m'abbisogna. Che buono, io lo sai. Quella cosa ca abbiamo fattu insieme a Campofelice, ti ricordi? Campofelice? Campofelice Roccella. No, no, nun ci pensu propriu. Si' minchiuni, nun mi fai mangiari squadra, sì, oh. No, po essiri, sì. Si' a casa? Ma non mi ricordo. Nun ne si', si' a casa? Picchì? Chi hai bisognu? Oh, tu rispunni, si' a casa? Chi hai bisognu? Si mi dici chi hai bisognu, ti pozzu aiutari. Chi... Ma si iu ti fazzu na dumanna, mi rispunni cu na risposta, nun è ca mi fai n'autra dumanna. È giustu? Senti, si' a casa? No, sugnu a travagghiu. Chi ti servi? Si' ô travagghiu? Sì. Vabbè, fa' na cosa, quannu vai a casa ci può lattà to matri. Dalle onde alle Ande una voce si spande. Oh, oh. Ma minchia, ma chi è? Comu fai? Tu comu fai? Ci facissi un pompino gorilla. Oh. Chi è? Sai chi pinsieri? Sai chi pinsieri? Sai chi? Pinsava a questo. Iu pinsava a to suoru e ti chiamava. Sburdate, cu sta sburdata di to matri. Eh? E appena, pi pigghiari la pinna, ma sei sempre sbagliato. Pi pigghiari a pinnula? Guarda che tu vuoi. Picchì a minchia ti fai, sei mezza. E è chiaro. A Rosazzo. Chistu nun mi piaci arrabbiari. Tè, ti finìu u vocabolariu. To patri. To patri. È un licca spacchima. Di chidda mia. Perciò, o m'a suchi o ti denunciu. Mucca, o papà. Accura ca c'è un po' 'n mucca. Ma cu è? Nenti, aspetta, ma no. Ma cu è, me figghiu? No, c'era un clienti. Ah, beh, vai, vai. Perciò? Perciò? Senti, senti, po parrari. Parra, scusa. Ma chi era un clienti di to mugghieri, chiddu? Un clienti di to matri. Di to suoru. Era a caramanzo, capito? Picchì... ogni tantu mi dici comu vai, comu nun va. Oh, avvicina ô bar ca t'offru un cafè. No, tu avvicina di ccà, no ô bar. Ca c'è sta bella funcia di minchia ca t'aspetta. Vabbè, ccà. Avvicina ccà. Eh? La posso io, capito?